Kơmơi kiăng mđung tơlơi yet lĕ ră ruai kơ ană ƀôn sang, lĕ wăt tơ kơtpul, tŭ kơsem bruă, tŭ dlăng. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui čar Mi lĕ kơ ñu tui ruah khua, lĕ tơ̆ng hăng tơlơi găl. Anŭn biă mă tổng thống Donald Trump anai, hlâo dih lĕ ñu kiăng đĭ tal dua. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hă anai lĕ ta ƀuh kơ hă anai lu čar riêng gah hil nač biă mă kơ tổng thống Donald Trump. Anŭn ai ană tring ƀôn sang Dêga ta thâo mơ̆, yua hơget arăng hil kơ ñu. Anŭn anai mĕt wa ah, blung hlâo kơmơi bơni abih bang ih, wăt ayŏng adơi plơi pla ta, wăt mĕt wa khua mơdôn, đa tŭ ư kơ bruă tổng thống Donald Trump ñu ngă. Pơ đa ƀu tŭ ư ôh, lĕ Joe Biden anai klă, ñu thâo tŭ jum mơnuih. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ hlâo ta pơmĭn, hlâo ta ră ruai mĕt wa khua mơdôn ƀôn sang, ta pơñen abih bang bruă hơdră. Ñu tơlơi tŭ jum mơnuih hiư̆m pă. Đĭ piar kơ ană ƀôn sang mơ̆. Lĕ tơ̆ng pô mă kơ bruă kơpă. Ñu mơ̆m djai ană plơi pla mơ̆. Anŭn kơ tơlơi mơi ră ruai biă, ih hmư̆, mơi brơi video ih lăng kơ bruă, mơ̆ng blung ñu kơčưm bruă, djă bruă. Kiăng ruah khua. Tổng thống Donald Trump anai lĕ arăng hil kiăng djai kơ ñu tăm yơh. Tổng thống Donald Trump anai. Yua kơ arăng hil kơ ñu, arăng hil kơ ñu lĕ ƀu brơi mơnuih soh sat mŭt lŏn čar kơ ñu. Tui ñu lĕ, ih ƀuh lĕ ñu tuyên bố ñu lĕ ƀing Hồi giáo, ƀing khủng bố ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn wăt ƀing mơnuih ƀu đuaĭ gưt lĕ phiăn. Ñu ƀu kiăng jum ôh. Pơ kơ đảng Dân Chủ, hiư̆m pă Joe Biden. Lĕ tơ̆ng Obama. Hiư̆m pă ta ƀuh. Dua čô tổng thống anai lĕ gah kơ đảng Dân Chủ, hơget đĭ piar kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ta brơi ta pơñen abih bang bruă tĕk. Sĭt yơh kơ čar Mi lĕ ñu ruah khua ƀu mơ̆ liên quan kơ ta ôh. Ñu ruah khua đĭ piar lŏn čar ñu pô. Tơdah ta dŏ čar Mi lĕ. Ta hmâo mơ̆n anŏ lợi kơ ta. Yua čar Mi khua ñu plih khua lĕ khua hiam ta lợi yơh, ta mơak yơh. Lĕ tui ia jâo, ia sang ñu biă mơ̆n anai. Lĕ mă bruă đĭ mơ̆n anai. Huĭ kơ ră ruai ƀu găl, ih tơña yơh ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih. Anai ñu thâo. Ñu mă bruă công ty đĭ prăk mơ̆. Lĕ tơ̆ng tui sang dầu trŭn mơ̆. Đảng Cộng hòa. Yua ñu thâo wai lăng ană ƀôn sang. Anai yơh. Pơ đảng Dân Chủ anai hiư̆m pă. Ñu tŭ jum ƀing mơnuih soh sat, ƀing mơnuih hiam, ƀing mơnuih soh sat. Ñu jum pơpih yơh. Tơm jĕ ƀôn sang kơ ñu pô. Ayŏng adơi plơi pla. Ƀu hmâo bruă mă ôh. Tăp năng anăm mơnuih ană ƀôn sang lĕ, yua ăn xin tơ kah lan. Ih ƀuh yơh. Pơ kơ đảng Cộng hòa hiư̆m pă. Tơ kâo pô kâo ƀu hmâo dŏ pơ Mi ôh. Samơ̆ kâo hmư̆, lĕ kâo ƀuh. Kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ dŏ pơ Mi dih. Ayŏng adơi Dêga ta dŏ pơ Mi ta hŏk ai tăm đảng Cộng hòa đĭ. Yua kơ hŏk, hŏk mơ̆ kơ lơi kơ mă bruă lĕ jing arăng đóng thuế kơ biă mơ̆, lĕ tơ̆ng tui ia jâo, trŭn mơ̆n nua, lĕ tơ̆ng mă bruă anŭn lu bruă mơ̆, anai yơh. Anŭn ñu hmâo dua đảng lĕ ñu pha rai, đảng Cộng hòa, đảng Dân Chủ. Sĭt yơh ñu ƀuh lŏn čar Mi mơ̆. Sa ayŏng adơi mơ̆ čơkă kơ lŏn čar Mi hă, sosialis, samơ̆ yua hơget lĕ. Čar riêng gah ñu hil ƀu mă kơ đảng Cộng hòa, tui đặc biệt kơ tổng thống Donald Trump, hlâo dih jŏk mơnuih, anai yơh. Blah Irak hlâo dih. Anŭn kơ tương lai ană ƀôn sang Dêga ta kơsem lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp. Trump ñu đĭ. Ngày mùng 1 tháng 1 năm nay, 2025. Ñu djă bruă chính thức. Anai lĕ ñu thăng laih, thăng laih. Dua ñu ba hari anŭn. Ñu một lĕ dưi laih, ñu lĕ chính tŭ ƀơi anih ñu trăng lần thứ hai. Pơ hơnai ƀu mơ̆ arăng kiăng mơ̆ djai ñu tŭm gưl arăng kiăng pơnah ñu. Dua gưl arăng kiăng pơnah ñu. Gưl sa lĕ hiư̆m pă pơnah čreh mơ̆n tĕ, anai yơh. Yua tơlơi sô̆ ñu Ơi Adai ka ƀu brơi mă ôh. Anŭn yơh. Abih bang mơnuih ta ană Ơi Adai thâo. Kơ dah arăng kiăng pơdjai ta mơ̆ kơ anai tơpă. Samơ̆ mơnuih hơdră Ơi Adai pơgang, ñu ƀu djai ôh. Mơi ƀu djơ̆ bênh vực kơ tổng thống Trump, ƀôdah bênh vực kơ ƀing đảng cộng sản, ƀu djơ̆ bênh vực kơ tơlơi tơnap tap ôh. Hmâo ayŏng adơi ta dŏ pơ anai. Ƀuh dah Trump nao đĭ anai lĕ ta ƀu dưi nao čar Mi ôh. Yua Trump lĕ ñu ngă bruă khắt khe, Trump lĕ ñu, hiư̆m pă tui Trump tuyên bố. Kâo tơdah kâo đĭ bruă ñu lĕ tŭm ƀing nhập cư bất hợp pháp. Kâo trục xuất pih čar ñu. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơ̆ng ƀing mơnuih ñu lĕ khủng bố ƀu hiam klă, kâo trục xuất mơ̆ kâo ƀu čum ôh. Yua mă tơlơi anŭn yơh mơnuih riêng gah hil tăm yơh. Ƀuh đa tŏh prăk ih đa. Anai yơh, tuh prăk kơ ană ƀôn sang kơ mơ̆, brơi hiư̆m pă mơ̆ mơneč kiăng djai tổng thống Donald Trump anai. Yua anŭn anai mĕt wa. Ih ƀuh yơh mơnuih lăn anai. Mơnuih ƀai mă bruă kơpă arăng hil. Mơnuih ƀai mă bruă ƀlŏr. Mă bruă hyu hưp ham prăk arăng hưp ham mơnuih anai adih anŭn. Đa jum ai anăm yơh. Samơ̆ tơlơi ñu jum anai hiư̆m pă. Lĕ kơ nước Mỹ mơ̆ ƀu hmâo lĕ. Nước Mỹ rơđah jum anai nao. Ƀing mơnuih tuai, ƀing mơnuih soh, ƀing mơnuih sat, ƀing mơnuih prai mơnuih, mơnuih djai mơnuih. Lu anŭn hlâo tơ Mi, čar Mi lĕ, ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Yua anŭn tổng thống Donald Trump anŭn lĕ, čing lu mơnuih yang tơ ƀôn sang lĕ tổng thống Trump ñu ƀu thâo chính trị ôh, ñu thâo mă tơlơi kinh tế đôč. Samơ̆ tơlơi kinh tế mă chính trị pă ñu nao mĕt wa. Kinh tế, chính trị phải đi đôi. Tui kơ mă ƀuh anŭn. Anŭn anai mơ̆ hlâo kơ mơi rơleh mĕt wa yang tơ ƀôn sang ah, khăp iêng, ih lăng mơi brơi ih lăng biă tơlơi video. Ƀơi màn hình anai, ta pơmĭn, ih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp. Mơ̆ng blung ñu kơ djă prăk, ñu kiăng pơkă đuaĭ hĭ, ƀu tŭ jum ƀing mơnuih khủng bố ñu yap mơnuih siri, leh anŭn đạo hồi. Anŭn brơi sem lăng. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald J. Trump, 78 tuổi, sẽ một lần nữa bước vào Nhà Trắng với tư cách là Tổng thống Hoa Kỳ. Giống như Grover Cleveland vào cuối những năm 1800, ông Trump sẽ làm Tổng thống hai nhiệm kỳ không liên tiếp nhau, Tổng thống thứ 45 và thứ 47 của Hoa Kỳ. Để hiểu nhiệm kỳ Tổng thống thứ hai của ông Trump có thể diễn ra như thế nào, hãy nhìn lại nhiệm kỳ đầu tiên của ông và những tuyên bố gần đây trên đường vận động tranh cử. Nhập cư là chủ đề chính của ông Trump và các chính sách hạn chế của ông gắn liền với quan điểm dân tộc chủ nghĩa, nước Mỹ trên hết của ông. Quay trở lại năm 2017, 7 ngày... Yua anŭn anai ta ƀuh. Pih pang čar Mi, wơ̆t kơ ta pô mơsĕ ta mĭn mơ̆ yang tơ ƀôn sang ah. Bruă kơ ta ngă, ngă yơh, blung hlâo ta khăp ta ană ƀôn sang, a blung hlâo ta khăp sang anŏ ta lŏ. Anŭn kah ta dưi khăp mơnuih riêng gah anai yơh. Tui tổng thống Đảng Dân Chủ anai hiư̆m pă ta ƀuh. Hơdră hiư̆m pă, lu khăp mơnuih riêng gah. Lĕ ană biă ñu pô ƀun yơh kơ ta. Tui quan điểm tổng thống Donald Trump hiư̆m pă ñu lĕ. Blung hlâo kơ khăp sang anŏ kơ lŏ, lŏn čar kơ lŏ. Anŭn kah kơ dưi jrum mơnuih mơkŏn khăp pô mơkŏn. Samơ̆ hlâo mơnuih riêng gah kŏn anŭn kơ hil tam yơh lĕ khăp anai. Anai yơh. Anŭn anai wơ̆t kơ lĕ dơ̆ng kơ tơlơi hơdră tổng thống Donald Trump thŭn dua rơbâo tơjuh. Anai yơh, dua rơbâo tơjuh. Kơ tơlơi anai, ñu rŏ ruai hiư̆m pă kơ ñu lĕ, brơi ta sem lăng mơ̆n. Sau khi tuyên thệ nhậm chức, ông Trump đã ban hành lệnh cấm du hành trong 90 ngày, không cho công dân của bảy quốc gia có đa số dân theo đạo Hồi nhập cảnh vào Hoa Kỳ. I'm establishing new vetting measures. Tôi đang thiết lập các biện pháp kiểm tra mới để ngăn chặn những kẻ khủng bố Hồi giáo cực đoan vào Hoa Kỳ. Chúng tôi không muốn chúng ở đây. We don't want them here. Trong chiến dịch tranh cử năm nay, ông Trump đã nói mạnh về cái mà ông gọi là cuộc xâm lược của người di cư, biến an ninh biên giới thành vấn đề bầu cử quan trọng. Ông nói với những người ủng hộ ở North Carolina về những gì ông sẽ nói với Tổng thống mới của Mexico. I'm going to inform her on day one or sooner that if they don't... Tôi sẽ thông báo với bà ấy vào ngày đầu tiên hoặc sớm hơn rằng nếu họ không ngăn chặn làn sóng tội phạm và ma túy tràn vào đất nước chúng ta, tôi sẽ ngay lập tức áp mức thuế 25% đối với mọi thứ họ bán vào Hoa Kỳ. Everything they send in to the United States of America. Trong nhiệm kỳ Tổng thống của mình, ông Trump đã áp thuế đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc và có vẻ như ông sẽ không thay đổi chiến thuật lần này. Họ thực sự đã làm tổn thương chúng ta. Thật nực cười. Cuối cùng họ đóng cửa, mọi người mất việc, sau đó họ mang về nước của họ làm và rồi họ đưa hàng bán sang nước của chúng ta. Ih ƀuh lĕ, tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố hăng tơlơi yơh lĕ, pih pang bruă dram gơnam. Blung hlâo ñu đóng thuế, kăng kơ tăm kơ lŏn čar Trung Quốc, Trung Quốc lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền, leh dơ̆ng lŭm ta kơ bruă mơkŏn ôh. Leh dơ̆ng ñu kơt ñu dăp dram gơnam čar Mi mơ̆. Leh biă kơ lĕ ñu kra pơ čar ñu dih, biă kơ lĕ sĭ čar Mi dơ̆ng mơ̆. Ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ tlĕ cướp bản quyền. Anŭn yơh. Mă bản quyền hrăm mơ̆ng Mi mơ̆. Leh dơ̆ng kra mơ̆ng Mi mơ̆, dram gơnam mơ̆ng Mi mơ̆, biă pơ čar ñu dơ̆ng. Leh dơ̆ng mă vật liệu anŭn mơ̆, kra anŭn mơ̆, biă anŭn sĭ pơ Mi dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn nước Mi lĕ ñu thâo kơ tơlơi anai, ƀu ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ hiư̆m pă tổng thống Donald Trump, đặc biệt tổng thống Donald Trump anai lĕ, ñu ƀuh kơ tơlơi anai ƀu găl ôh. Anŭn ƀu ƀă. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi yơh lĕ biă rŏ ruai kơ ană ƀôn sang Dega ta hlâo mơjih mông leh, pih mông leh, yŏng tơ ƀôn sang ah. Mơ̆ng mơnit mông tơ kơ mơi mơdah, tơlơi yơh lĕ Channel New Free. Brơi kơ ană tŭm klôm ƀôn sang Dega ta sem lăng, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơnăp dơ̆ng, hăng tơlơi mơthưr, grăp tơlơi mơ̆ng, ană ƀôn sang Dega sem lăng, kơ tơlơi găl, hăng ƀôdah ka ƀu găl. Bơni ƀôn sang khăp ñu.